Nyang peureulèe lôn peugah bak adik-adik, bahasa Indonesia kalian lancarkan. Walaupun tinggal kita di Aceh, tanyoe di gampông, bahasa Indonesia perlu kalian. Oh, hana lôn teubiet singoh u gampông laén, Teungku. Lôn tinggai inoe Lambu, tinggai inoe di Banda Aceh, lôn meukawén kadang cit inoe. Hana teuntèe kadang awak nyoe singoh jeuet keu keupala desa, jeuet keu kadus, meunjadi kalian nanti kadang di gampông keu Teungku Imum. Hana tuoh tanyoe. Jadi, dak jeuet, kalau bisa, bahasa Indonesia kalian itu mesti lancar. Jangan kayak kami-kami sekarang ini, mupatéh-patéh, ya. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Engkeu makai tanyoe ureueng Islam nyoe, ibu bapak, kon beukaya-kaya geuyue. Ah, lagèe nyan. Berusaha kita untuk bisa bermanfaat bagi diri pribadi dan orang lain. Supaya kita itu tak terjerumus ke bawah garis kemiskinan. Karena kalau ka uyub nyan, kakak, abang, ibu, ya, sulit menerima kebenaran. Karena perut itu sulit untuk diajak kompromi. Nah, lagèe nyan. Jadi, makai nyoe seubutoe jih, nyoe dakwah atau tausiah seupôt nyoe, kalau meunurot lôn tuan, agak-agak jih nyoe, minta maaf, gurèe-gurèe, minta maaf. Agak-agak jih nyoe itamong rok geulinyueng neun, iteubiet rok geulinyueng wie. Deuek. Walaupun demikian, karena tanyoe ka trok keunoe gantoe silaturahmi sesama kita, silaturahim, kemudian buka bersama nanti dengan anak-anak kita, sama-sama tanyoe inoe teuk. Ah, cuman sedikit yang ingin tuan sampaikan, dang-dang menjelang berbuka puasa, insya Allah agak-agak 20 atau 25 menit, nanti tanyoe ka tabuka puasa. Ya, ini sedikit aja. Ah, coba lu adik-adik. Adik, halo, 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 halo. Halo. Nyoe nyang agam, oh, cabak adak. Ayo, balik. Eh, ni kalian yang hadir di sini puasa semuanya? Alhamdulillah. Adik-adik yang perempuan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mak na puasa di rumah? Oh, puasa. Dah, ya. Coba lihat bentar, dik, bentar, dik, ya. Bahasa Indonesia yang fasih. Bèk lagèe kamoe-kamoe nyang tinggai di gampông. Beuo meurunoe bahasa Indonesia. Ketika trok u luwa, kanjai. Nyoe bèk ureueng laén lôn peugah, lôn sendiri sudah pernah kanjai. Ka pernah kanjai ngon bahasa Indonesia, meunyoe bahasa Inggris hana payah peugah. Cit ka awai phôn kanjai. Ketika bertemu dengan dua orang bule, teupaak-paak, teuak-ak lôn. Padahai saboh moto, nyoe apak-apak nyoe, gurèe-gurèe, lakèe meu'ah gurèe, untuk tapeuseungab aneuk miet siat. Laén hana cara, nyoe keuh nyoe cara ngon aneuk miet. Oh, makanan bule, ah, cuba deungö, cuba deungö, adik-adik, cuba, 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 adik-adik. Dak, yang pertama, kalian itu sekarang masih SD. Lancarkan bahasa Indonesia. Karena bahasa Indonesia nanti kalian butuhkan ketika kalian keluar dari Aceh. Adak di Aceh pun hampir rata-rata pakai bahasa Indonesia. Cuman nyoe-nyoe adik-adik, biasakan dengan teman-teman di sekolah itu berbicara bahasa Indonesia supaya kalian lancar nantinya. Tapi ingat, bèk ngon-ngon mak bahasa Indonesia. Nanti ipèh mak tanyoe ngon aweuek. Tapi peucit, dengan teman-teman di sekolah biasakan pakai bahasa Indonesia. Untuk apa? Supaya lancar kalian. Bèk malèe singoh, lôn nyang ka lheueh malèe. Sebenarnya ini sudah pernah saya sampaikan. Sebetulnya aib. Tapi biarlah saya buka aib saya sendiri untuk agar supaya menjadi pelajaran bagi kalian-kalian yang masih kecil. Dulu, dulu, dah. Coba, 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 adik, coba, coba, coba. Lôn 2024, baru-baru belakangan-belakangan nyoe, berangkat ke Jakarta. Naik pesawat. Ya kan? Hana mungkin ngon tapak lôn jak. Bak na jinoe jak u haji ngon tapak. Leubèh bagah jak ngon tapak daripada taprèh pesawat. Ajak aju. Kon saboh payah tapeugèt paspor ah. Kalau peugah lé Abu bunoe lewat Thailand lom, nyang inan pi Allah. Na guna tapeugah aja, Bang. Eh, coba lé. Jakarta, naik pesawat. Watèe nyan lôn na lôn mè u neuleu. Hana bisa lôn pasoe lam kabin peusawat. Hana jiteurimong cairan. Na ya? U neuleu. Jadi meunyoe lôn pasoe lam tas, pasoe lam kabin, takot rô. Meunyoe lôn pasoe lam kabin di dalam, lôn takot ateueh ulée gob. Ya kan? Lam bagasi hanjeuet, lam kabin hanjeuet. Teupaksa lôn mat. U neuleu. Lam toples. Trok pramugari. Kon bidadari. Pramugari. Sampailah pramugari itu sampai ke kursi saya. Watée trok keunan, yup kursi nyan lôn kat lôn som. Lôn mat. Bék rubah. Ha kan? Itanyong lé pramugari nyan, "Apa itu, Pak?" Hana kuteupeue u neuleu nyan bahasa Indonesia peue. Ya kan? Memang hana lôn teupeue. Itulah karena tak terbiasanya kita dengan bahasa Indonesia. Ilong kukalon teuh pramugari, pramugari ka teukalon dilon. U neuleu, peue bahasa Indonesia? U neular kadang. Kon nyan teuingat lôn. Jadi na ngon ikeue dari Aceh Utara. Lôn tanyong, "Bang, u neuleu nyan, Bang, bahasa Indonesia peue?" Kheun lé gobnyan, "Dari nek tanyoe u neuleu nan ih." I gobnyan pih sama ngon lôn. Sama a. Adi kan? "Apa itu, Pak?" "U neular, Bu," lôn kheun. Hana kupike lé peulaén, na kutanyong bak ngon nyan cit. Pramugari nyan pih hana iteupeue cit, ijih pih a. U neular hana iteupeue. Padahai u neuleu. Akhirnya, tanyong bak lôn, "Cairan, cairan, bawa sini." Imé keu keudeh. Kira jih trok u Jakarta baru lôn teupeue nan ih keulapa gonseng. Eh, mandum keulapa gonseng. Nama mengari? Kira u neuleu nyan, u neuleu, u neuleu. Ilikot pilot teumpat di, bak VVIP. Oh, ilikot. Nyang peureulée lôn peugah bak adék-adék, bahasa Indonesia kena lancarkan. Walaupun tinggal kita di Aceh, tanyoe di gampông, bahasa Indonesia perlu kalian. Oh, hana lôn teubiet singoh u gampông laén, Teungku. Lôn tinggai inoe Lambu, tinggai inoe di Banda Aceh. Lôn meukawen kadang cit inoe. Hana teuntée kadang awak nyoe singoh jeuet keu keupala desa, jeuet keu kadus, meunjadi kalian nanti kadang di gampông, keu Teungku Imum. Hana tuoh tanyoe. Jadi dak jeuet, kalau bisa bahasa Indonesia kalian itu mesti lancar. Jangan kayak kami-kami sekarang ini, meupatéh-patéh, ya. Dah itu. Jadi dakwah nyoe siat nyoe, nyoe ngon bahasa Aceh. Bahasa Aceh, Aceh Selatan. Yo, yo, guru-guru. Kamu ah, ya. Ah, coba lihat. Ini sebelum kita memasuki Aidil Fitri, hari yang fitrah, masa kembalinya kita kepada fitrah. Ka ibu bapak dan bandum, di hari Aidil Fitri itu, yaitu Rasulullah pernah mengaminkan tiga doa daripada malaikat Jibril alaihissalam. Ni ibu bapak ya, orang yang tidak diterima puasanya di bulan Ramadan, itu ada tiga golongan. Nyoe sebenarnya di Aidil Fitri nanti disampaikan. Cuman, nyoe tinggai 13 uroe teuk tanyoe puasa, kakak. 13 hari lagi kita berpuasa, adik, 14 uroe leubeh kureueng. Anyoe dak jeuet, bisa puasa kita ini diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deh ya, ada tiga golongan manusia yang Allah tak akan menerima puasanya. Walaupun tateun deuk ngon grah, walaupun tanyoe nyoe le beramal, tapi bila kita salah satu daripada tiga golongan ini nantinya, maka puasa kita itu tak diterima. Pertama, orang yang didoakan supaya Allah tak menerima puasanya oleh malaikat Jibril, yaitu jangan terima puasanya seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Nah ya, sidroe aneuk, nyoe sidroe aneuk nyang teumeureuka bak mak ngon ayah. Ni bagi kita laki-laki dulu, abang. Bagi tanyoe nyang agam-agam, tanyoe nyang ka meukeuluwarga, teumeureuka bak mak ngon ayah nyoe, bapak ibu, bukan meusti tadot mak tanyoe. Tanyoe bék teubayang lam ulée tanyoe, meunyoe lôn dot mak lôn, keumudian hana lôn kirém péng keu mak lôn, keumudian lôn teunak mak lôn, lôn sipak mak lôn teungoh seumayang, nyan nyang teumeureuka. Tidak. Batasan durhaka seorang anak kepada orang tuanya, nyoe meusti tasadari. Ketika seorang orang tua mulai segan untuk mendidik atau berbicara dengan anaknya, ketika sidroe aneuk dipeubuet salah, mak keuneuk tam, ayah keuneuk tam, tapi mak ngon ayah meurasa seugan, meurasa hana mangat ditam tanyoe. Bak watée nyan, walau hantom tadot mak tanyoe, pada posisi ketika itu kita sedang berdiri seorang anak yang durhaka kepada orang tuanya. Ingat nyan, ketika mak meurasa takot bak tanyoe, ketika mak meurasa seugan bak tanyoe, sabab meunyoe geumarit mak tanyoe teuk rayeuk su tanyoe, walaupun tak pernah suara kita besar umpamanya, tapi mak mulai takot keu tanyoe. Mak bukon lé dianggap tanyoe sebagai anak, tapi mak tanyoe geupeuleubeh-leubeh tanyoe bak watée nyan karena takut dengan sikap kita. Maka posisi seperti ini, kakak abang, nyoe tanyoe ka berdiri pada seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Maka abang-abang lôn tuan ban bandum, jadikanlah orang tua kita itu bebas untuk menjaga dan mendidik kita. Jadikan orang tua tanyoe nyoe beubebas dalam geupeurunoe tanyoe, walaupun tanyoe nyoe bang sudah berkeluarga. Ingat, keluarga tanyoe ka meukawen, tanyoe ka meukawen, tanyoe ka meukeluarga, itu bukan menjadi satu patokan bahwa tanyoe nyoe, yaitu batas berbakti dan yaitu bék teumeureuka bak mak ngon ayah. Nyoe abang-abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bék tadot mak tanyoe. Bék tasipak mak tanyoe, ayah tanyoe. Batas mak tanyoe tong yo keu tanyoe, nyoe ka teumasok aneuk teumeureuka bak mak ngon ayah. Maka jaga baik-baik. Seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya, ya, jangankan masuk surga, bau surga Allah haramkan di akhirat nanti. Abang, bapak, ibu lôn tuan ban bandum, ada satu riwayat dari seorang sahabat Rasul, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni musti nyoe bagi tanyoe yang agam, abang, bagi tanyoe yang laki-laki, bapak, ya. Di ketika seorang orang tua itu murka kepada seorang anak, kemungkinan besar anak ini patah lidah watée sakaratul maut, tak dapat mengucapkan kalimah tauhid. Itu pernah dialami oleh seorang sahabat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi maka jih abang-abang, nyoe bapak-bapak, nyoe minta maaf ibu-ibu ilée boh, lakèe meuah bak ibu-ibu, lakèe meuah bak ibu-ibu. Kon lôn peupaké awak nyoe beungoh seupôt nyoe kon. Tapi sekarang saya ingin memberitahu kepada suami kalian. Nyoe nyang kon-kon ustaz. Nyoe bagi-bagi kamoe nyoe gurée-gurée, nyoe ulang-ulang kaji bagi-bagi kamoe nyang kon-kon ustaz. Nah ya. Ingat nyoe bang. Bék karena tapeutimang inong jeuet beungéh tanyoe keu mak tanyoe. Bék karena bak tapeusiblah inong jeuet tameupaké tanyoe ngon mak tanyoe. Ini kebanyakan kita laki-laki. Nyoe tanyoe nyang ka meukawen. Kadang-kadang meuhop inong tanyoe jok beulanja mak tanyoe, tanyoe tateun. Kadang-kadang sigoe-goe meuhop inong tanyoe, tanyoe tawoe bak mak tanyoe ka hana jadeh tawoe. Ingat abang, surganya seorang istri di bawah telapak kaki seorang suami, dan surganya kita seorang suami di bawah telapak kaki, yaitu seorang istri, seorang ibu. Ha, gè nyan. Sealim apapun tanyoe, sehebat apapun keadaan kita, seabid apapun tanyoe abang, bila na meusangkot ngon mak ngon ayah, tak akan selamat kita di akhirat nanti. Ingat itu. Seorang sahabat Nabi tak pernah libur berjamaah di belakang Rasul. Ureueng nyang sabé deungo naseuhat Nabi, yang bergetar hatinya ketika mendengar ayat Al-Quran. Namun ketika dia dimarahi oleh seorang ibu, ketika ingin meninggal dunia, sulit bagi Nabi ketika itu untuk mentalkinkan, yaitu dia yang sedang dihadiri kematian. Nyoe dup sahabat Nabi. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya, puasanya tak diterima oleh Allah di akhirat nanti. Keunong penyakit, penyakit kusta, tak bisa berdiri, berjalan dengan dada dan perut. Ya kan? Ini azab bagi siapa? Yaitu bagi mereka yang tak dapat ampunan dari orang tua ketika masih hidup di dunia, pernah menyakiti hati keduanya. Makanya, bang-abang, momen Ramadan nyoe, nyoe tanyoe na nyang jiôh, tanyoe na nyang meurantoe inoe di Banda Aceh. Kon gampông tanyoe inoe, sigoe-goe telepon mak tanyoe. Bèk tapreh uroe raya, kadang hana trôk umu tanyoe bak uroe raya. Kalau na raseuki tanyoe, kirém péng keu mak tanyoe. Kalau na raseuki tanyoe, kirém péng keu ayah tanyoe. Di tanyoe tapajoh mangat inoe abang. Kiban keuadaan ureueng chik tanyoe idéh? Ureueng chik lôn mangat cit, teungku. Nyoe lakèe meu'ah bang, nyoe lakèe meu'ah bapak, ibu. Coba. Ini pengalaman yang sudah ada, walaupun lôn gohlom lôn rasa lom. Walaupun, nyoe cerita orang tua kepada saya, orang tua yang ada di luar sana. Walaupun ureueng tuha tanyoe nyoe le péng, toke, yang namun péng daripada aneuk tetap berbeda rasanya. Tetap beda. Walaupun ureueng tuha tanyoe ureueng le péng, pemberian daripada seorang anak tetap berbeda adanya. Kemudian memberikan itu bukan mesti memberikan banyak, tidak. Mesti beu le kon, tapi peucit pemberian nyoe ala kadar, beu mampu tanyoe, menandakan bahwa tanyoe mantong teuingat keu mak ngon keu ayah. Ah, lagèe nyan. Tanyoe abang-abang, kakak-kakak, yang suami kalian bukan, yaitu perantau, hai kan? Peuingat lakoe tanyoe. Bang, ayah hai, mak tanyoe idéh kiban keadaan? Na bang kirém péng meubiôh, na kirém beulanja meubiôh. Lagèe nyan tanyoe. Supaya keupeue? Seorang suami bila mendapatkan redha daripada orang tuanya, surga menantinya di akhirat nanti. Ingat kakak, meunyoe lakoe tamong syeuruga, han jipeudiyeu inong nyan tamong dalam nuraka Allah. Bila kami selamat, insya Allah kalian akan ikut selamat. Tapi bila kalian selamat, gohlom teuntèe kamoe agam seulamat. Nyan ma leubeh awak nyoe. Meu-em peuleuh-peuleuh droe. Ha, lagèe nyan. Tapi kalau seandai lakoe tanyoe mendapat murka daripada orang tuanya, tamong lam nuraka. Nyoe maklum-maklum dong. Makin toe ngon meubuka, makin deuk ju tanyoe. Mak, nyoe dakwah deuk, oh. Hai ka? Kon awak nyoe dong lôn deuk jih. Puasa. Jadi, meunyoe ureueng chik, apa nan jih, ureueng chik lakoe tanyoe, banci keu lakoe tanyoe, durhaka dia, maka bak watèe nyan nanti dia akan masuk ke neraka Allah. Ketika lakoe tamong lam nuraka, tanyoe mesti sadar, kakak, pintoe syeuruga tanyoe yup tapak lakoe. Ma meunyoe lakoe tamong nuraka, kon ngon-ngon pintoe tanyoe imè keudéh. Mai tanyoe ho tatamong? Maka jih beuseulamat tanyoe mandum. Momen Ramadhan nyoe menjalin silaturahmi. Silaturahmi yang terbaik ialah bersilaturahmi dengan keluarga dan orang tua kita. Nyoe lagèe nyoe ju ilèe lam buleuen Ramadhan. Uroe raya, mesti kalau na bang na raseuki, balék kampông tanyoe. Meurumpok ngon mak tanyoe. Sigohlom uroe raya, telpon apa salahnya. Lagèe nyan. Bèk preh uroe raya, sabab gohlom teuntèe usia kita sampai ke hari raya nantinya. Abang-abang lôn tuan bandum, ibu-ibu. Yang kedua, mangat bagah ju. Yang kedua, puasa yang tak diterima oleh Allah yang didoakan oleh malaikat Jibril. Jibril yang mendoakan, Nabi yang mengaminkan. Oh ya Allah, ya Karim. Yaitu seorang istri yang durhaka kepada suaminya. Ini posisinya juga sama. Ingat ya, coba lé. Nyoe peue? Sidroe inong teumeureuka bak lakoe nyoe kakak, hana musti beutasipak lakoe. Hana musti beutadot-dot lakoe. Étoh cit teungku sama ngon posisi aneuk ngon mak bunoe. Apabila sidroe lakoe ka mulai takot keu inong, sadarilah ketika itu istri ini sedang durhaka kepada suaminya. Padit ramé tanyoe lakoe jinoe nyang hana takot keu inong? 90 padit persen ah. Nyang takot kon nyang hana takot. Nah kan? Rab rata-rata lakoe yo keu inong. Takot keu inong. Nyoe abang, kita membuka jalan untuk istri kita supaya mereka duduk di neraka Allah. Tanyoe meurasa takot, meunyoe keu teungku meunyoe hana takot, eunteuk iprih tanyoe. Eunteuk meunyoe teukeudeh, tapeubuet ju nyang galak-galak até tanyoe, eunteuk meuhop ingon tanyoe, prih tanyoe. Hana tateumé pajoh bu. Inilah. Nyoe kakak-kakak, ibu-ibu, ya. Ibu-ibu, terutama ibu-ibu. Ya, ya. Walaupun banyak amal kalian, majelis taklim kalian datang, wirid Yasin kalian yakin, tahfidz Quran kalian, bila suami takut kepada kalian, itu sama artinya kalian menakut-nakuti suami, dan suami ketika itu istri berada di posisi seorang yang durhaka kepada suaminya. Ingat, nyoe bèk peudiyeu lé lakoe takot keu tanyoe. Woe inoe tapakat ju. Nyoe bang mulai singoh beungoh bèk yo lé keu lôn. Hana kudot-dot lé. Ramé kamoe lakoe nyang kon awak biasa, kamoe teungku-teungku. Oke, meu'ah Ustaz, oke, meu'ah Ustaz. Banyak kita teungku ini yang bukan, maksudnya bukan takut, peulaén, pokok cit, oh, takot nyoe. Ha, geuhnyan. Itanyoe kadang-kadang tu kon, geuhnyoe. Beu-o tameudakwa ngon inong. Seubeutôi kon beu-o. Cuba kalon, keutika inong beungèh bak tanyoe, peurasaan tanyoe hana mangat. Baper, bawa perasaan kita. Walaupun teungku. Teungku mangat geuseumeubeuet. Minta maaf, minta maaf saya. Nyan tanda hantom ah. Meunyoe teungoh mangat geuseumeubeuet, an teungoh paih rumoh. Nyan sabé-sabé tanyoe bèk keuneuk bak gob. Meunyoe teungoh mulolo kan ji keudeh kon keudok, nyan baléh mupaké ya. Sebab hana mangat. Walaupun kami seorang ustaz, seurah teungku, hana mangat. Bak jalan emosi tinggi. Pakon? Meunyoe lheueh mupaké ngon inong, bak-bak jalan hana pah nyoe. Maka ipak nyoe kakak ibu, nyoe minta maaf, minta maaf ya. Pakon kamoe agam nyoe pijut-pijut? Menderita batin sebenarnya kami. Ha, rab rata-rata. Aneuk ureueng Aceh nyan tumbon inong ngon lakoe. Ci kalon. Lakoe 40. Inong 80. Mujungkat onda di damé. Nyoe bibi pancang. Pakon? Kamoe meu'en peurasaan, makan hati. Sebab walaupun le tapajoh bu, tapi kalau hati han timang, han jeuet keu darah daging. Agaknya nyoe, ibu-ibu. Nah, ya. Jadi, nyoe masalah jih kon nyan. Puasa beugeuteurimong, syuruga preh tanyoe di akhirat, kemudian usahakan jangan kalian biarkan suami kalian takut kepada kalian. Itu aja. Nah. Mau minat tu? Nyoe rap-rap tu, makin rap-rap tu, makin tiat mata tanyoe bak nyan. Ibu-ibu kana nyan? Kana nyan takjil? Oh, takjil na ni. Udah ada, udah ada. Alhamdulillah. Ji buka-buka ju. Peuraso intu jadi tukang ngon-ngon. Tapi kon, meunyoe bak lôn, meunyoe bak lôn kon, meunyoe bak lôn. Oh, mangat tameubuka di rumoh. Taseuôt peue-peue nyang na. Meunyoe inoe kon tanggong dak. Oh, ni, enteuk kon lakèe tamah bak panitia meunyoe han sép bu. Meunyoe hana malèe. Untuk jih. Kalau ndak malu. Ah, coba. Yang ketiga ni yang terakhir. Malaikat yang mendoakan, Nabi yang mengaminkan. Jangan terima puasanya orang qati'ur rahim, pemutus tali silaturahmi. Pemutus tali silaturahmi bukan cuman di dunia tanyoe hana mangat. Bahkan pertama sampai di alam barzah, sampai ke akhirat nanti. Ketika malaikat Munkar dan Nakir menanyakan kepada kita, "Wa ma ikhwanuka? Wa ma ikhwanuki?" Soe saudara gata? Itu tes, tes, ujian lewat peue hana. Yang menjawab ketika itu adalah amal penyambung tali silaturahmi yang lagèe tapeugèt malam seupôt nyoe. Itu. Orang yang memutuskan tali silaturahmi, tetangga ngon tetangga hana dimeugèt, leubeh daripada lhèe uroe, kadang leubeh daripada lhèe thôn, maka nanti akan sulit menjawabnya. Sama ketika ditanyong lagèe nyoe, kakak ibu. "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? "Allah." Mudah tajaweueb. Ya? Tapi yang menjawab nanti amal salat. Kita tahu, tapi tak bisa menjawab. Contoh, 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 contoh. Coba, nyang lagèe nyoe. Nyoe lôn tanyong. Coba jaweueb. Adik-adik, coba lé. Soe Tuhan tanyoe? Allah. Ibu-ibu, hana turi? Al? Meu Allah hana ikheun lé, dub nan deuk ka. Hana lé. Allah. Dah. Soe Tuhan tanyoe? Al? Dah. Coba tutup mulut kita, naikkan lidah ke langit-langit. Tôb babah, peuék lidah bak langét-langét. Soe Tuhan tanyoe? Jaweueb. Bèk buka babah. Lagèe nyoe keuh posisi kita nanti di alam barzakh, kakak. "Wa ma ikhwanuka?" Soe saudara gata? Tateupeue muslimin wal muslimat ikhwani, tapi lidah tak mampu menjawab karena jawabannya adalah amal penyambung tali silaturahmi. Bila tanyoe tamubrok-mubrok sabe-sabe tanyoe, teungku ngon teungku hana meugèt, teutangga ngon teutangga hana meugèt-gèt, leubeh daripada lhèe uroe, leubeh daripada 3 hari, maka sama artinya kita menghilangkan persiapan jawaban ketika sampai di alam barzakh nantinya. "Wa ma ikhwanuki, wa ma ikhwanuka?" Soe saudara gata? Terkunci lidah kita ketika itu. Kita tahu, tapi kita tak bisa menjawabnya. Nyoe keuh nyoe yang akan terjadi di alam barzakh nantinya. Maka abang, kakak, ibu lôn tuan ban bandum, dalam momen Ramadhan nyoe, mari kita perbaiki. Yang pertama, mari kita perbaiki. Menjadilah seorang anak. Setidaknya, ka han ék tabalah jasa ureueng chik tanyoe, bang. Han ék tabalah jasa ureueng chik tanyoe, kakak. Jangan kita sakiti hati mereka. Itu aja. Kemudian yang kedua, mari perbaiki hubungan kita suami istri dalam berumah tangga. Hana sidroe agam nyang meukawen ngon sidroe inong ingin merasakan takut kepada istrinya, tidak. Hana sidroe inong nyang tem meukawen ngon lakoe ingin menderita di kemudian hari. Bandua tanyoe, inong agam, mau melangsungkan akad nikah, yaitu berencana, bertujuan dalam batin tanyoe supaya mawaddah, warahmah, dan sakinah di kemudian hari. Perbaiki ini baik-baik. Saba tanyoe inong, sigoe-goe saba tanyoe lakoe. Terlalu maju tak boleh, offside. Terlalu mundur, gol. Talo tanyoe, kiban cit, "Khairul umuri ausatuha." Sebaik-baiknya perkara itu yang pertengahan saja. Lagèe nyan. Abang, bapak, ibu, tuan ban bandum, nyang keulhèe, mari perbaiki tali silaturahmi tanyoe sama-sama tanyoe dengan cara kiban, berbuka bersama lagèe nyoe. Kemudian meunyoe na undangan daripada ngon tanyoe hadir, nyoe salah saboh tanda atau cara untuk memperbaiki tali silaturahmi sabé-sabé geutanyoe nyang ka hana lé. Mudahkan batin untuk memaafkan. Ya. Paksa hati untuk peumeu'ah ngon. Nyoe ingat tu. Paksa hati. Ijih beungèh keu tanyoe, tanyoe beungèh keu jih. Paksa hati untuk peumeu'ah. Meunyoe untuk maafkan sulit. Sifat pemaaf ini nyang na bak Nabi. Meunyoe bak tanyoe, bang, mantong tapaksa peumeu'ah gob. Mantong tapaksa. Kecuali salah biôh. Tapi kalau salah rayek, lagèe contoh Nabi Muhammad, peudeueng bak takue geupeuduek. Pat? Peudeueng bak takue dipeuduek lé kafé. Tapi ketika jatuh pedang, Nabi yang memegang pedang, adakah Nabi memancung orang yang memegang pedang tadi? Tidak. Nabi maafkan kesalahannya. Maka sifat pemaaf nyoe murni mutlak pemberian daripada Allah, sementara tanyoe kon hana sifeuet peumeu'ah, tapi peu cit teungoh tapaksa-paksa sifeuet nyan beuna lam batin tanyoe, bang. Sama lagèe saba. Sabar tanyoe gohlom na, bang, teungoh tapaksa-paksa saba nyoe beuna lam até tanyoe. Sabab ureueng saba nyoe, kakak, abang, tuan ban bandum, ya, lagèe nyan sesuatu terjadi, musibah, baik zahir maupun batin, pada dirinya, pada orang lain. Ketika terjadi, sabar itu tak perlu dipaksa, mengalir sendiri dia. Meunyoe tanyoe mantong tapaksa-paksa, "Saba lôn ya Allah, saba lôn ya Allah, saba lôn ya Allah, saba lôn ya Allah." Bukan gohlom na saba, tapi saba mantong na, tapi cuman payah sediakan pluek saba, karena sabar itu sifat yang baik bagi hati, itu pemberian daripada Sang Ilahi Rabbi. Soe nyang sediakan pluek, insya Allah sabar itu akan Allah letakkan di batinnya. Abang, bapak, ibu, lôn tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, paksa batin memaafkan kesalahan saudara kita. Insya Allah, dengan demikian Allah akan mudah membuka pintu maafnya untuk kita. Maka abang-abang lôn tuan ban bandum, rasa jih nyoe dang-dang jih dang-dang nyoe, peugah-peugah haba siat, sebab ka tameurumpok sabé-sabé tanyoe inoe. Inilah cuplikan kecil yang dapat lôn tuan sampaikan. Mudah-mudahan puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi syafaat bagi kita nanti di akhirat, dan Al-Quran juga menjadi syafaat bagi kita nanti di akhirat. Amin. Ibu, bapak, tuan ban bandum, Ramadan ni satu bulan yang penuh dengan maghfirah dan ampunan Allah. Bagi siapa yang berjalan di jalan geuplè rahmat lé Allah, insya Allah akan mendapatkan rahmat. Bagi soe mantong nyang jak bak jalan nyang teungoh geuplè ampunan, insya Allah akan diampuni oleh Allah. Nyoe na trép lé ibu, siteungoh jeuem teuk. Ék mantong awak nyoe deungo? Nyoe jeuet. Wah, dah hai, dah, dah. Ayo, udah mulai pada udah. Dah, dah. Di bulan Ramadan itu, na dua boh watèe, kakak abang, syaitan paling dekat dengan kita. Paling dekat. Watèe laén toe cit, peulom meunyoe tanyoe syaitan. Nyoe paléng toe. Pertama, di ketika mata uroe cot bak langèt. Cot uroe timang. Sampai poh 2. Nyan toe that syaitan geutanyoe. Meunyoe watèe-watèe lagèe nyoe, bang, tanyoe mantong bak teumpat keureuja, mantong di lahan sawét, mantong tawot sumèn, yakin keu awak nyoe teubuka puasa. Peulom nyang ureueng ban-ban meurunoe puasa. Sabab ramé cit lakoe nyan ban-ban meurunoe puasa. Geuaneuk miet cit. Na nyang siteungoh uroe. Taujoe lé, teuk meunyoe han ék tabuka. Geuaneuk miet ju. Rukok cit ka ibloe malam. Na payah bloe lé uroe. Gaya ji. Nyoe awak hana puasa cit ka lagèe nyan ji. Nyoe lahan keureuja bamai kan. Nyak ih hana geumeuwoe pajan cit. Lheueh suboh jak intat. Kon peungalaman gok keun. Biasa lagèe nyan. Meusé blang lagèe nyan cit. Lheueh suboh jak intat ju i lheueh blang. Som ju ateueng. Keu jeuet teuga geuh nyang geutarik ateueng. Keu jeuet teuga. Hana grah pi. Biasa ya. Jadi ketika kita bekerja mantong bak teumpat keureuja, watée-watée teungoh lagée nyan, kakak abang, ingat, syaitan akan didaya tanyoe. Kah buka ju, leumoh dak kah? Bak kon peue laén. Ikah teungoh kamita raseuki untuk aneuk peurumoh kah. Nyoe tanggong jaweueb kah cit. Nyoe keuwajiban kah. Geupeuwajéb lé Allah Taala bak kah. Meunyoe hana kamoe buka leumoh kah. Meunyoe leumoh kah, hak ikah keureuja? Meunyoe hak ikah keureuja, hana ka teumé péng, peue kajok keu aneuk peurumoh kah? Kah buka ju. Tuhan maklumi keuadaan kah. Tuhan maklum. Ka Tuhan teupeue lah. Inang geutanyoe wie-wie uneun, wie-wie uneun, dan taculok ju lé lam drom. Buok, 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 tajai. Lheueh nyan meunyeusai tanyoe. Makai kalau bisa lah kakak ya. Nyang glak tanyoe kon nyan, bang. Cit kai peusiap i dari rumoh. Watée bak teumpat keureuja jiep i, pi rukok macam gajah guda deumpui pajoh. Watée woe u rumoh buka jih. Nyan nyang meujahanam dak buet jih. Jahanam dak buet. Allahumma laka sumtu jih. Pada manusia, bang, boleh kita bersembunyi. Tapi malaikat tahu betul perbuatan kita. Ya kan? Watée tanyoe tawoe rumoh leumoh, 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 sapeue hak ék sang-sang. Teuka duek lheueh nyoe lheueh kon. Malaikat ka lheueh likot. Oh, dibaneng nyoe. Ayo. Kalau hana kakak hana aju, lagée biasa aju. Peugah ju bak inong nyoe, lôn hana puasa, hana peugabong ngon buka lôn. Kalau buka awai. Nyoe buka, buka cit. Dah, balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Balik kita ke persoalan dasar. Apa itu? Peue nama? Watée cok uroe. Nyoe makai nyoe abang-abang, kalau bisa. Dak jeuet kalau bisa, nyoe kalau bisa. Di dalam bulan Ramadan nyoe kalau bisa, libur bekerja. Ramadan libur. Keu jeuet libur, Teungku? Nyoe lôn boh gambaran, bang, lôn boh gambaran. Tuboh tanyoe nyoe, bang, kon tapakék untuk keureuja 11 buleuen ka. Tajeuet tapeuistirahat meusibuleuen. Jaroe tapakék, gaki tapakék, tuboh tapakék, pikeran tapakék, mata babah tapakék. Sibulan untuk libur jih hanjeuet. 11 buleuen ta-aniaya tuboh tanyoe nyoe untuk tamita keuteunangan, tamita keuseunangan, tamita harta. Ndakkah kita boleh memberikan waktu kepada dia itu beristirahat meusibuleuen? Sayang tanyoe. Tuboh tanyoe nyoe meunyoe jih iteumeunak, sikai teunak tanyoe. Mah hana bisa teunak sabab tanyoe. Man tuboh tanyoe, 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 tuboh tanyoe, pakri teunak tuboh tanyoe. Kon lagée nyan? Oh, lôn, Teungku, hana bisa lôn libur keureuja lam puasa, Teungku. Meunyoe lôn libur lam puasa, peue lôn jok beulanja aneuk lôn? Peue lôn jok beulanja inong lôn? Pat lôn cok péng? Lagée nyoe seubeunarnya, abang, nyoe. Nyoe na cara bak lôn saboh. Ada cara sama saya satu. Puasa tanyoe hana payah keureuja, tapi péng na. Beulanja na. Tapi nyoe untuk puasa ukeue, puasa nyoe hai patéh lé. Nyoe 6 uroe deuek sagai. Malam uroe raya singoh atau malam Ramadhan nyoe pun, Ramadhan nyoe singoh, bloe ju céléng iték saboh. Turi céléng iték? Céléng bebek. Wek, wek. Bebek. Céléng bebek. Igop ibloe céléng, itanyoe bloe céléng. Tuléh ju bak céléng nyang spidol permanen. Céléng Ramadhan. Pasoe. Peuwajéb bak tanyoe 10 rubée siuroe. Wajéb. Hanjeuet han. Peuwajéb. Nyoe uroe nyoe na raseuki tanyoe umpamai 200, cok péng 50, pasoe ju keunan, kolom kalender 5 uroe. Sabab 10 rubée siuroe. Berarti gohlom lewat 5 uroe kiban, Teungku? Watée tanyoe gohlom lewat 5 uroe, berarti céléng teutang bak tanyoe. Meunyoe ka lewat 5 uroe nyan, Teungku, berarti gohlom tapasoe kiban? Berarti tanyoe teutang bak céléng. Sigoe-goe tanyoe mutang bak céléng, sigoe-goe céléng mutang bak tanyoe. Meulagée nyan jih. 10 rubée siuroe. Dan peugah bak inong tanyoe, nyoe céléng, nyoe céléng Ramadhan. Bék buka sigohlom trok Ramadhan. Apapun yang terjadi dalam rumoh tangga tanyoe, bék buka. Bék pok. Walaupun maté lôn, meunyoe gohlom trok buleuen Ramadhan, bék buka. Keucuali maté kah. Ma meunyoe maté lôn, keu jeuet ma jeuet buka. Lôn meunyoe maté kah hana peureulée lé péng lôn. Lôn cit kah nyang peureulée lôn. Bungkak nyoe, nyoe ngon kah mandum. Ayah jih. Dah. Sibeuleuen sithon 360 uroe. Dah pakat ngon inong nyoe, ikah nyoe na leubeh-leubeh bloe eungkôt ka culok jih keunoe, bék kapreh lôn dong. Ma ikah hana payah colong kalender, lôn payah kolom kalender, payah kolom kalender nyoe, kolom kalender. Ibu bapak kan? Sithon 360 uroe, tanpa kita sadari abang setahun itu sampai, ka na péng 3 juta 600. Na pasoe lé inong tanyoe kadang biu, na tanyoe leubeh-leubeh kadang tapasoe sigoe-goe. Na pasoe leubeh. Watée tabuka eunteuk kadang na péng 4 juta atau 4 juta seungoh. Mangat that, malam mak meugang ukeue, meugang puasa ukeue, sigohlom tamong puasa. Hôi ju inong tanyoe, nong kaduek. Nong dek, nong dek, ni duek. Katuk ulée biu, anco dak u kah. Peue bang, potong bebek angsa tanyoe malam nyoe. Dah? Kah mat badan, lôn mat ulée, bismillahirrahmanirrahim. Dubiet péng. Tabu péng nan. Tinggai peusaho, tinggai bileueng. Cilet lidah. Sawan lé peuet nam nyoe ngon wong tu. Sawan lé peuet nam nyoe. Ban tabileueng dapéng 4 juta 500. Peugah jih bak inong tanyoe. Nyoe lôn pulang bak kah untuk beulanja Ramadhan. Bék kaganggu lé lôn. Lôn keuneuk ibadat. Puasa nyoe reuncana lôn hana kukeureuja. Keuneuk puasa beupeunoh. Sabab puasa leukot meusiuroe tan kupuasa. Nyoe puasa nyoe keuneuk kupeupeunoh. Lôn keuneuk jak tarawih. Lôn keuneuk mangat. Nyoe péng 4 juta 800 lôn jok bak kah, Lôn nyang lôn teupeue seupôt uroe Samsu Black saboh. Eunteuk bék hana nyan, meunyoe hana nyan pih ancô cit tanyoe. Ya kan? Ilôn nyang lôn teupeue Samsu Black saboh. Jok bak inong. Nyoe meunyoe ka tajok beulanja bak inong tanyoe lagée nyoe bang kakak ibu, terutama tanyoe abang-abang, adik-adik. Lôn yakin dak taéh di rumoh teutap inong tanyoe hana beungéh. Pakon? Beulanja na. Ibu-ibu, meunyoe geutem jok lé lakoe tanyoe lagée nyoe bak ibu-ibu untuk beulanja. Lakoe tanyoe hana keureuja lam puasa. Éh-éh di rumoh, na beungéh awak nyoe? Ha, na deungoe? Hana. Kami tak marah. Biar kami yang capek cari belanja, jak beulanja bak keudè, jak meukat moto, kamoe nyang sibuk, kamoe nyang bak dapu, kamoe nyang peusieng eungkôt, kamoe mandum. Jeuet kamoe, hana masalah, nyang pokok jih na péng. Tapi kalau seandainya, seandainya péng tan, lakoe teungeut, ma hana beungéh kamoe, mangkanon ék wateuh. Nyan sagai. Tu aja. Coba kalau kayak gini, aman. Sebab bang, rata-rata tanyoe bang, hampir 75% karu lam rumoh tangga lam buleuen Ramadhan nyoe tok disebabkan oleh beulanja. Ka nyo kan? Beulanja. Jadi, nyan ilée takop. Mangat bék karu. Sapat. Pasoe. 10 ribée siuroe. Tapi untuk puasa ukeue, puasa nyoe hai patéh lé. Ingat oh. Meunyoe 6 uroe teuk sagai, tabloe céléng. 60. Malam meugang tahôi inong tanyoe, tanyoe. Tapi angsa ni. Tabuka 60. Nyoe beulanja untuk puasa, bék ganggu-ganggu lé lôn. Ilong keuneuk ibadat. Nak puasa, nak tarawih. Nyoe 60 ribée. Nyang kon péng cok, iték nyan bak jumoh nyan buduk laén. Ha kan? Hana cocok lé jinoe. Lagée nyan. Jadi maka jih kan untuk puasa ukeue. Hék man, tapi cok paksa. Di ketika tapaksa, bahagia kita di kemudian hari. Insya Allah. Mangat nyoe. Kalau keluarga ubit rasa lôn kakak abang nyoe 10 ribée siuroe kaseb péng. 10 ribée siuroe tapeusapat, na meuteumé péng 3 juta 600 atau 4 juta, udah cukup untuk belanja kita dalam buleuen Ramadhan. Bajée aneuk miet kiban Teungku? Pat kumita bajée aneuk miet Teungku? Mudah. 25 puasa jak bak toke. Toke sawét. Teuh na bak sawét BO ka? Lôn peureulée péng, bang, 2 juta seungoh. Meunyoe hana bang jok, gudang kutot. Lheueh raya teungoh bayeue. Nyang nyoe keureujahan cit, taistirahatkan siat. Seubab geuh nyoe, bang. Kalau seandai jih hana tapeugét lagée nyoe, gersang batin kita. Tak tenang hati kita. Hana mangat pikeran tanyoe. Adak taibadat hana mangat. Seubab pakon? Hana. Tanyoe péng hana teupeusapat lagée nyan, péng uroe-uroe tamita, uroe-uroe tamita. Nyan tarawéh hana timang tanyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Singoh ho kukeureuja, Pak, kucok péng nyoe, inong ka tincu aju abah hai. Nyoe péng doa samadiyah gohlom cit, kemudian péng kunut gohlom cit, péng reupée meuseujid gohlom cit. Nyoe Pak kucok, ya Allah. Keureuja, Pak, takeureuja. Nyoe bak lam tarawéh, bak keureuja teuingat. Nyoe meunyoe ka model lagée nyoe, bang, beungéh tanyoe bagaih, keu imum beungéh tanyoe. Meulét teungku imum baca Fatihah biôk nyan ka ilab tanyoe. Ih, teungku nyoe pih lam sam sampôh. Teungku laén pih han item dong, keujeuet geuh nyan sabe. Alhamdulillahirabbil alamin. Malam singoh maté han kutubiet lé keunoe. Ica tanyoe pakon? Karena pikeran tanyoe hana mangat, tapi kalau seandai lagée jéh bunoe. Tarawéh tanyoe cit ka pril, beulanja tanyoe ka na, singoh beungoh santai, tarawéh dak teuh hana masalah. Allahu Akbar. Bahkan leubeh mangat bak meuseujid daripada di rumoh. Teunang dalam pikeran. Lheueh woe di meuseujid, lheueh woe di meunasah, lheueh tarawéh, hana tawoe ju rumoh. Taduek ngon-ngon tanyoe siat piep rukok. Peurabéh ju rukok nyan, ata singoh beungoh cit ka na laén. Mangat that. Tinggai keu sawo nong dua bak. Ata meunyoe lhée bak pih hai tatarék Samsu sawo. Keu o tanyoe keu o. Samsu Black peuet bak tatarék sawo. Kon rok idong teubiet asap, rok linyum. Hé? Geuh nyan. Dah. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dah ya. Itu yang pertama. Syaitan paling dekat dengan kita ketika matahari cot itu. Yang kedua, syaitan paling toe ngon tanyoe watée ka neuk toe, toe watée meubuka puasa. Mong minét deuek keuneuk meubuka, lhée minét deuek keuneuk meubuka, nyan toe that syaitan ngon tanyoe. Ci kalon, bang, watée nyan. Deuk tanyoe hana lé, grah tanyoe hana lé, tapi mata tanyoe siat-at bak jeuem. Sang i luwa ka seupôt that ka, nyoe jeuem pi gohlom trok lom sang. I luwa seupôt. Isah lam até syaitan peue? Ta'jilul fitri. Sunnah tanyoe menyegerakan berbuka. Katuk watée kameubuka aju, bagaih kameubuka, le pahala. Taib kameubuka, mit pahala. Ji buka lebih cepat, lebih baik. Kameubuka aju, buka aju, buka aju. Nang geutanyoe tatong bak dapu, tanyoe bak dapu cit kaglah tu kan. Kalon jih, kalon nyoe, iboh timon, kalon kamoe mak. Kajeuet, kajeuet, kajeuet. Siteungoh minét gohlom jinom mata uroe, gohlom terbenamnya matahari, belum sampai waktunya berbuka, tamubuka, bateue puasa tanyoe, bang. Ingat nyan, sabar sikit. Sabab inoe ipeubudoh seulera makan, dipeukarat-karat tanyoe. Ipeubagaih-bagaih. Maka ici kalon ureuëng meunyoe ka itamong lam rumoh, meunyoe poh 6 ka tamong lam rumoh, poh siteungoh 7 ka tamong lam rumoh, nyan hana buet na. Dong, duek keunan duek. Nyang piep rukok Samsu cabot ju rukok Samsu, kemudian giléng-giléng ju bak aleue nan peuleumiek na. Peuteubiet bakong, giléng ju nan. Picék-picék ju ilée. Nyan wiwi uneue teubiet bakong, saduek panyang bakong itubiet. Kuran bakong, saduek. Koh, koh. Nyoe keupeue? Sigoe tarék beujab. Bék na halangan sapeue pi. Bék meuka tatok eunteuk kreueh sagoe nyoe, kreueh sagoe jih. Hana mangat sagoe nyoe, picék sagoe jih, picék. Hana payah lé meunyoe ka tagiléng lé nyoe pat kreueh lom. Ukoran apui rukok u sampéng jiplueng. Ha kan? Asab geuasab keureuta apui. Kon nyan peureulée nyoe. Nyoe ipeubudoh seulera makan tanyoe. Jak bak dapu takalon jih, paih takalon nyoe, paih takalon nyoe, paih takalon jih, paih. Kheun bak inong tanyoe lom, "Eh, kuah ulée eungkot nyoe pat ka peuduek? Nyang tabloe nyoe." Meunyoe ka lheueh teuma bu bang ka peuteubiet ju, tapeusigoe ju inoe. Tasawon teuh hai tapajoh lé. Teungoh jikatan. Kan? Inoe keu ipeubudoh seulera makan tanyoe. "Oh, nyoe Teungku, nyang lôn pajoh kon haleue, Teungku." Beutôi. Tapi syaitan punya tujuan lain. Meunyoe habéh tapajoh, meunyoe le tapajoh, bang, tujuan jih peue? Jangankan tarawéh, magrib han tabeudôh lé teuk. Bak meunyoe ka troe dah hana lé. Bismillahirrahmanirrahim. Iboh timon, deuh aneuk tok tron. Abu, abu, abu. Ka puduk nyan habéh nyan, kemudian tulak ngon incok bororôm tarék rukok. Dua blah jaroe tamèn. Rukok siblah, kué siblah. Nyoe pokok iboh rorôm kap asap itubiet, bororôm kap asap itubiet. Rukok. Itu nyoe nyang paling mangat nyoe. Asap röt idông, röt babah itubiet paju-paju. Nyan meunyoe ka lheueh ata paju dah na lé, meunyoe hana kontrol. Até meugreueb nyang kakak ibu, kon angén lé itubiet. Bororôm ka itubiet lom. Punoh, meunyoe ka lagée nyoe ceurita tanyoe buka, nyan hana peulumpoe lé jak bak taraweh. Duek ateueh kurusi ka lagée nyoe. Nyan meunyoe ka lagée nyoe duek hana lé nyang. Hana meutukui lé. Ka lagée nyoe. Nyan asap rukok hana éh proh lé. Huh, huh, huh. Huh, huh. Meunyoe ka model lagée nyoe ka hana lé nyan. Nyan hana lé. Nyan teutap teungeut ilée. Makanya abang-abang dan bandum, berbuka puasa itu santai saja. Slow. Dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di malam Lailatul Qadar nyan kakak, di malam Ramadan itu ada satu malam disebut dengan Lailatul Qadar. Malam yang paling mulia dari seluruh malam. Termasuk Lailatul Qadar nyoe malam mulia, yang paling mulia dibandingkan malam Nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban nyoe mulia. Di malam Nisfu Sya'ban itu Allah memandang, menilik, memperhatikan hamba zahir dan batinnya. Kemudian Allah memberikan ampunan kepada mereka. Tapi malam Lailatul Qadar, malam lebih baik daripada Nisfu Sya'ban. Ha, malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nyoe ibu bapak, soe nyang meuteumé ibadah malam nyan, walaupun han deuh takalon bak kayée sujud, walaupun han deuh takalon peristiwa Lailatul Qadar, tetap pahalanya diberikan oleh Allah sama dengan ibadah 1000 bulan. Hana musti tadong, meuhat tapiôh, tadong, taduek, neubri sujud bak ru, bri sujud bak jih. Hana payah. Lam rumoh, lam kama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bak watée nyan Lailatul Qadar. Han deuh takalon, tetap salawat kita diberikan pahala sama lagée si apa? 1000 bulan. Oh, 1000 bulan kan? 1000 bulan. 1000 bulan itu berapa? 84 tahun 3 bulan. Lagée nyan. Hana meusti taprèh. Teungku, Lailatul Qadar nyan Teungku, peue meusti teungku-teungku dong meuteumé? Ha, hana teuntée cit. Apa meusti bak abu-abu? Gohlom teuntée cit. Peue meusti bak ureueng-ureueng malém? Hana teuntée cit. Kadang bisa tanyoe nyang biasa-biasa mantong, siapa yang Allah kehendaki tetap akan Allah berikan. Ingat, nyang sujud nyan abang kakak, roh an-nabas, roh pepohonan. Maka iya na nyang bak kayée sampéng rumoh, itanyoe hantom tadeungoe karu. Pajan sujud, hana karu-karu goe, hana reuloh-reuloh seng lôn, hana reuloh-reuloh ubông. Tapi peugah kon meunyoe malam Lailatul Qadar, kon tiep-tiep puasa sabé Lailatul Qadar. Ilôn bak rambot sibak pah ateueh bubông, meunyoe isujud teutap abéh rumoh. Adak ho isujud rumoh. Isujud blah déh rumoh kak, isujud blah noe rumoh lôn, isujud blah noe umpung iték, isujud blah noe umpung manok. Nyan ho isujud. Tapi dub nan treb ka umpung manok, dub nan treb ka rumoh, hana reuloh sapeue, pakcik sujud. Padahai hana sujud. Yang sujud itu bukan pohonnya, rohnya itu yang sujud. Roh an-nabas, roh tumbuh-tumbuhan itu tu sujud. Cuman, bagi hamba-hamba yang dipilih oleh Allah untuk dinampakkan itu sujud, geupeudeuh lé Allah bak hamba-hamba yang terpilih mantong nyang bak kayée nyan sujud. Lagée nyan, Teungku, kalau seandai jih singoh lôn terpilih, Teungku, kadang geupiléh lé Allah puasa nyoe singoh. Meuteumé kadang lôn kalon bak kayée sujud, peue meusti lôn baca, Teungku? Pertanyaan yang mantap. Singoh kakak ibu soe teupeue, kadang kakak abang meutuwah tubôh. Meuteumé kalon Lailatul Qadar. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.